Chaso sakantiko, ia angni gitalgipa videona anga da·o na·simangna videoko ra·baenga. Raksamgri area-o ma Sengmila B Marakni account-oniko, ma Kolpona Marak Sengmilani account-oniko Kolpona Marak transfer ka·e ra·anirangko knana gita man·gen. Indakemina Sengmila B Marakni tangkakora account-onikora Kolpona Marakara maidake transfer ka·e ra·na gita man·a, maidake link-rangko man·a, maidake secret number-rangko man·a, uarangko an·ching brother-ni agananirangko knae ra·angna. Hai da·o videoni clips-rangko niangna. Jerangan gitalgipa manderang angni videorangko nikkugijagiparang ong·genchim ode, like aro subscribe-ko ka·e donangna gualpanabe, indakemina jerakode angni video gital gital upload ka·anirangko niksona gita man·gen. Uiangna, nikangna gita man·gen. Hai da·o videoni clips-rangko niangpana. Ia somoio anga video ge·sako ra·baenga. Ia videoan ong·gen manderangni ma·sie ra·ani, mikrakna nangani aro simsakna nangani ong·enga. Maikai simsakna nangenga, anga da·o adita kan·dike talataniko dakanggen, na·simang knatimangbo. West Garo Hills, Meghalaya, Raksamgri area-o songdongenggipa manderang, na·simang mikrakna nangenga aro simsakna nangenga. Raksamgri bajar biapo marketing area-o Kolpona M Marak dokanko kulia, aro ianoon CSC branch-ko dakenga. CSC bank branch-ko dakeming adita manderangna percent hisape tangka paisarangko man·a, business-ko ka·enga. Indaken adita manderang bini CSC branch bank-o tangka okaniko dakenga, withdraw ka·aniko dakenga, percent gamemang, 100-o percent gamemang tangkarangko withdraw ka·tokenga. Indake manderangna dangdike on·ani gisepo aro manderangni jakkalani gisepo, Kolpona M Sangma Sengmila B Marakni tangkako oke kataha. Skanggipa okgipa bia ATM gita oka. Maiba dake bini secret number-ko man·akon. Aro maiba dake bini maibako link ka·eming biara okna gita man·akon. Indakeming Kolpona M Marak Sengmila B Marakni tangkako 3000 oke kata. Aro uni ja·mano bia account gita withdraw ka·taia 4000. Sengmila B Marakni tangkako 4000 draw ka·e ra·a. Indakeming bana bisongni tangka dongenggipara account-o adita donga. Bisong account-ni tangkako sale kataniko, gipinni cha·oaniko rim·a man·aha. Ja·mano account-ko bisong check ka·eming account, an·tangni account-ko up to date ka·e niwara, skanggipa okjok 3000, gnigipa okjok 4000 tangkako, Kolpona M Marak oka iniming ia up to date-o mesokjok bisongni account-o. Indakeming bia an·tangni account-ona transfer ka·eming ra·aha. Uni gimin ka·sara ripengrang, Raksamgrio songdonggipa manderang aro account-ko jakkalenggipa manderang aro Kolpona M Marakni dokanoni, uni branch-oniko tangka okenggipa, ATM-chi okenggipa aro account-chi oke ra·enggipa, Aadhaar card-chi okenggipa namen simsakna nangenga. Na·simangni account-rango tangkarang aditarang dongengnaba donga. Baditaba sakrangniko dakenggenok ine anga chanchia. Uni gimin jerangan account-o tangka donako ATM-chi uni through withdraw ka·engachim, tangkarangko draw ka·e jakkalengachim, dingtangmancha name check ka·bojok. Na·simangni an·tangtangni account-ko up to date ka·e nibojok, tangka donggiparang, tangka donenggiparang, aro Kolpona M Marak baksa connect ka·e uni tangkako dingtangmancha percent-na gameming uni account-oniko withdraw ka·e ra·gipa manderang namen simsakna gita nangengjok. Uni dokano jakkalgipa, uni account-oniko withdraw ka·gipa manderang namen mikrakna gita nangenga, simsakna gita nangenga. Aro dingtangmancha na·simangni account-oniko check ka·e nina gita nangenga. Haida na·simangni tangkakoba okenggenkon anga chanchia. Uni gimin jerangan Kolpona M Marakni dokanoniko, branch-oniko tangka okachim, withdraw ka·achim, uarangde an·tangtangni passbook-rangko check ka·bojok, up to date ka·bojok. Sengmila B Marakni tangkako 7000 tangkarangko oke kataha. Skanggipao 3000, gnigipao 4000, gimik 7000-ko withdraw ka·e kataha. Skanggipaode ATM-chi withdraw ka·a, gnigipaode bia an·tangni account-ona transfer ka·a. Indake 7000 tangkarangko Sengmila B Marakni tangkako oke kataha. Indakemang da·sipringo re·baemang uni ka·sabegipa segipa namen suk ong·jaha, angni mandeni, angni burini tangkako na·a oke kataha. Ia nibo, ian na·a 4000 okgipa nang·ni bimung donga, Kolpona Marak donga, na·a okjaode sawasa oka, iniming bana halla ka·aniko nikna gita man·a. Uni gimin na·simangni tangkakoba okenggen ine anga chanchia. Raksamgri area-o songdongenggipa, a·chaenggipa sakantiko, na·simang jerangan Kolponaoni branch-oniko tangka paisa jakkalengachim, uarangde check ka·chongmotna gita nangenga. Maina uni kakket ong·gijaniko mesokaha a kamchi. Maina Sengmila B Marakni account-o tangka withdraw ka·enggipa, transfer ka·enggipara sana transfer ka·atahana, Kolpona M Marakna transfer ka·ataha. Indake bini branch-o transfer-ko, tangkako transfer ka·e ra·aha. Sengmila B Marakni tangkako Kolpona M Marak transfer ka·e ra·aha. Skanggipa 3000, gnigipa 4000, gimik 7000-ko ra·e kataha. Indakemung anga kan·dikgipa video-ko tarie na·simangna watatenga. Da·o Sengmila B Marakni ka·sabegipa segipa uni branch-ona re·bae adita agangrikaniko aro uko pressure ka·aniko an·ching video-ni skit-ko niangna hai. Nambiani hudi kaki unabe. Selalu na. Withdraw ka·ako chanchoka unai ba. Ni ha? Jadi angai ini. Lu ni kan, da·o lu ni kan. Tata tiga na ada empat. Selalu na, nak lima. Suruh bawa da·o. Berapa dua? Sana nang·na. Berapa dua? Selalu na, lu ni kita terus nak. Ya, belum. Nang dia. Nune, adalah ken da·o. Ayo. Mana kira? Angade uda kana ma, coba withdraw ka·ode withdraw ka·e ko ni wa ka·china ba? Ya, withdraw apa? Coba. Kisah apa? Nana mira kisah nana, okay. Iya, lu tak nama dulu kan ya? Da·o ra·bae ma. Baca. Tahu di mana? Urung dia ada, pergi lagi. Urung dia. Mana dia kena dah? Harus withdraw, withdraw ka·gen, kan withdraw no ka·china ba. Ia bang·a, dakgen. Jada perang kuda. Withdraw kan harus aman, harus gemes kan aku kan withdraw ka·a kan. Bak bak. Aro October-ode bina dongari, bina ko nanggen. Mana ni raknya? Hala ka·enggipako an·ching nikaha da·o. Video-ni skit-koba niaha. Chola gitchak gangipan Kolpona M Marak ong·a. Badia ningen chola gitchak gangipa Kolpona M Marak ong·a. Unigimin, jerangan angni channel-ko nisrangachim, video-ko niksrangachim, simsakbo, mikrakbo, aro an·tangtangni account-niko, Kolponaoni branch-oniko jerangan draw ka·achim, check ka·e nibo.